Nvmchvng rìé, dèyaq rá Gvray mòngkà kèní dvshatshìlv́m, nònggùn lushìlv́m wàí, Gvray shóngnøt vsvng rìí kadø lú nì we tvrà shø̀nlv́m íe. Gvray pèí shóngnøt nø angò íāò rvt, Gvray yv́ng kèní dì daqì, tuq daqì we íe wa nø mòngkàí shèngø nì we íe. Vsa ngí Gvray kà svng mvcv̀n bǿà, mvtá bǿà, angò shànshér we mòngzø̀l móng taq, Gvrayò dvkv́mkà nvng cúnshì we gønshaq nvng tvp wa shøtshú v́l dvzá rò we jejú kaq vtoshì mvshá bǿà nø, cv́ng Sataní gvzv̀m dvløt we vdóngø vjá vduá mì yv́ng kèní mv́npè dvmø̀ Gvray nvng tiqdø v́l màshvlá bǿì nø, shøtshú kùlwàng kèní lùng we, gùr we, vhø̄m bǿà, vsvng nø cv́ng Sataní øp we, mvgvm màshvla we lvpat taq v́l vdu yà ngì. Weyv́ng kèní góngsha nø, góngsha gø pvlàcè nvng gønshaq gø shì we vdòngø v́l vduá mì. Wervtnø Gvrayí mvtv́n weí shvláng vdu bǿì we íe. Vsvng kaq nø rvgaq svng gø mvtv́n kà tuq bǿì nø dvshà mvhøt tìdøm taq vzøn vdu shí vdu yv̀ngshà. Iwe Gvrayí nø angò shóngnøt mvrá lò nø Nv̀mlat Nv̀mpv́ng 3 tut 15 ciq taq chv́ngshú dvzv́rralv́m kàciq dv́nshì yà ngì, wøtdø tiqdvchá Gvrayí bv̀nlì wà daqà we íe. Rvtø̀ angni angyaq mvme kíngnǿng vleá mì mèpvng Gvrayí gvcvt vjø̄ nò nø Yesu Kristu yapè svng rvgaq tø̀m kaq dvzv́r daqà. Mati 1 tut 18 ciq kèní 23 ciq, Luka 2 tut 1 ciq kèní 14 ciq, Yohan 1 tut 9 ciq kèní 18 ciq høq, Hebru 1 tut 1 ciq kèní 3 ciq taq vbá we mvshǿl íe. Mv́npè dvmø̀ Gvray shóngnøt nø vsvng mvdv̀m vrá tiqkvt shvyū la daqì, lòngzàpè Yesu Kristu kaq kv́m nø vtoshì we vsvng gǿ vrv̀m shvngbe nø darì mvrà màvl we shøtshú móngdàn svng vtv̀nglv́m Gvrayí gvcvt daqà we íe. Yalòng nø vtv́ngshaq dvbù nø vtoshì rà we. Cv́ngzàcèrì nø Gvray kaq vtù we nøt bv̀nlì wa wa vl yv́ng kèní vmv́nglv́m yv́ng svng dvdórshì we wa íe. Yohan 3 tut 16 ciq nø nøngmaq dvpvt Gvrayí shóngnøt Gvrayò jejú èzí daqshà we angké lòng íe. Jejú wakà nø dvpǿ màdá shóngnøt dvsházānøt kèní zi we íe wa lòng íe. Dvzv́r Poloí shø̀n we nø nøngmaq svng èzí daqshà we shànshér pvlàcèí nø Gvray pè shóngnøt lòng nøngmaq nøt vdòng svng èshó ra daqshà we íe wae. Roma 5 tut 5 ciq. Gvrayí nøngmaq svng èzí daqshà we angò shóngnøt nø lòngzàpè Yesu Kristu íe. Vrá kàngpè Yesu ang bø̀ng vdóngø lóngdø̀ng mvdv̀m shvzøng bǿà we shvngø̀mré kaq nøt shvlǿmshú, dvshatshú, mvrà dvtánāshú wáshì nø shvngø̀mré ang kàngpèí lù daq we angni høqshaq tvrà dvtúshú wáshìlv́m shànshér pvlàcè dèzv́r rà daqshà yv́ng kèní Gvrayò shóngnøt ní èralì we mèngúì we íe. Vrá Gvray angí vzv̀ng èshòng daqshà rvt nøngmaq gø ang svng shóngshàì we íe wae. 1 Yohan 4 tut 19 ciq taq v̄le. Gvray angí wawa èshù ngì nø vsvng rì nø Gvray kaq mvshóngshàì kèní nø pà vjú màvl we íe. Gvrayí nø vsvng tiq gǿ nø tiq gǿ màmv́nglv́m rvt angcè lòngzàpè svng dèzv́r ra daqshà we íe. Gvrayí wawa shóngnøt dvta nò lòng í wa bv̀nlì mvdv́ngshì. Vsa ngí Gvray kaq shóngnøt svng mø̀í nìnø, kàngpè Yesu svng màtoò kèní nø vdè dvpvt vsvng shvngbe dvpvt vshø̀ng màshǿng íe. Wervt cv́ngzàcè lap kèní nø mvrà shìwvt kèní shvlut pè Yesu kaq svng vtoshì nø kv́mkvt wawa vjú lúnlv́m lv́m nø v̄le, gønshaq lúnlv́m gø v̄le, wekvt wa Yesu di daqì lòng nø vjú v̄l we íe. Cv́ngzàcè vsa ngí làmà Yesu kaq bvttut màtoqò mvkv́m kèní nø cv́ngzà wàngcè shvngbe nø cv́ng Satan dvpvt dvgǿaò we zùpvng móng svmi tìdøm móngdàn svng gurkelv́m lolv́m wàwà íe. Wervtnø Gvray shóngnøt í we kàngpè Yesu kaq svng vtoshì nø kv́m ràe, ang dvkv́mkà cv́n ràe. Wekvt wawa Gvrayò shóngnøt lú nì lòng íe wa lòng shálv́m rvt dvshat we mvshǿl ayv́ng na ròe. Pamvra.